Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'moi kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Đei dôm lu tơdrong oei ling lang wă chă pơrăm chăl arih lu bơ̆n. Na hmach dêh, lu bơ̆n ưh kơ đei băt kiơ. Lăm đon tơchĕng oei lăm hlơp, tơdrong juăt kơ pơm ngeh kơ 'lơ̆ng, dah tơdrong bơ̆n pơm tơƀôh ăn lăng thoi kơ hmă đĕch. Rŏ lăng, oei wă pơrăm lu bơ̆n đơ̆ng tơdrong iĕ hloh. Lăm tơdrong arih gah bơhngol kư̆m thoi noh. Đei lu anih hlơp găn lê̆ măt lăng, pơm kơ lu bơ̆n lăng ưh kơ ƀôh Kră Yang, dah ưh kơ pơ'lơ̆ng măt tol gah bơhngol gô dĭng truh tih dêh, dui ba lu bơ̆n weh ataih đơ̆ng hnam Kră Yang. Năr 'nâu, năr mă 3 khei 10, sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Joan Ingram, kơ̆l ƀai Kơchăng hăm lu anih hlơp. Kơplah hơmet wă pơthi ƀăng gre, inh hŏk gah juăt kơ wơ̆r gre 'lơ̆ng tơpăt. Ƀok thây bơtho wơ̆r tơplih tơ lăm lu trong, năm tơ lăm trong wơ̆r mă trŏ, păng ling lang lăng tơ kơmil gah ƀar pah gre, krê kơ oei hlơp kơplah wơ̆r gre. Pơma tơpă thoi âu, inh ngăl đêl kơ hli krê wơ̆r gre tơ trong să wơ̆r hrĕnh. Lơ sơnăm hơdrol, ƀă inh đei tơƀơ̆p pơ̆k kơ gre, inh oei ƀlŏk rơđah dêh năr sư đei sek tơlang kơ đêl sư pơ̆k kơ gre. Ƀok sek tơlang tơpăt dêh, pơma tơpăt khan ƀă inh đei yoch glăi, păng pơma gô phak, yua kơ đei lăng ră mă ưh kơ đei ƀôh. Dĭng truh kơ inh tôm kơ sơnăm wă pơthi ƀăng wơ̆r gre, mă khan hŏk lơ gah nơ̆r bơtho păng pơjuăt wơ̆r gre, inh oei hiơ̆k pơngơ̆t dêh. Mă hloh lai, kơplah wă pơthi wơ̆r, yua kơ wă wơ̆r gre ƀơ̆t anăp lu bơngai lăng gô ăn điêm pơthi pơm kơ plei nuih inh pơpơ̆. Mă lei hlĭch tơpă, đei bơngai ăn điêm pơthi gơh dêh păng mơnat ăn. Lu sư sơkat ăn pŭn hiôk đei hlôi keh đang kơ ƀai pơthi păng pơma rơngơp khan: Ƀlŏk kơ wơ̆r gre mă 'lơ̆ng păng gơh hơgei hŏ. Truh tơ dang ei, inh oei wơ̆r gre pơ'lơ̆ng păng krăng. Inh hlôh rơđah dêh gô đei tơdrong truh kơplah tơƀơ̆p anih hlơp, mă gah sĕch akar, mă gah bơhngol. Lăm tơdrong arih, đei lơ tơdrong oei wă pơrăm lu bơ̆n, mă lu bơ̆n ưh kơ đei băt, noh jơ̆ lu anih hlơp, mă lu bơ̆n athei kơchăng. Kư̆m nhen thoi kơplah wơ̆r gre, tơdah ưh kơ ƀôh lu anih oei hlơp gah bơhngol, dah băt ră, mă oei pơm, ƀônh dêh gô đei hơtŭt băl, trăp dêh lăm chăl arih. Nơ̆r Kră Yang khan khul bơngai lui Laôdisê gah măt tol gah bơhngol lu sư. Păng iĕm pơang kơ đe, khan iĕm mơdrŏng kơ nơ̆r Ƀok Kei-Dei bơih, huay pă kăl kơ tơdrong kiơ dơ̆ng. Iĕm ưh kơ băt kơdih, iĕm bơngai pơmat tat, bơngai răm ƀăm, bơngai dơnuh hin, bơngai măt tol, ưh kơ mah hơbăn ao hrŭk. Thoi noh, na inh wă kơ iĕm răt iŏk maih mă đêl inh pơlong ƀuh tơ ŭnh bơih, wă kơ iĕm mơdrŏng păng răt iŏk hơbăn ao kok đơ̆ng inh. Hrŭk bĕ, wă huay mơlâu kơ đe, yua kơ iĕm akâu hoh, răt pơgang jĭ măt, pik wă kơ klaih gơh ƀôh hơdah. Dôm lu bơngai mă inh 'mêm, inh bơtho khan kơ lu sư hăm tơdrong gleh truh. Pơm kơ lu sư dang inh tôn, dang inh teh, wă kơ lu sư jah tơbral na jing chu. Na dang ei, iĕm athei tơbral kơdih tơdrong yoch păng adrin jang tơdrong inh mă tơpă. Tơdrong Tơƀôh chăl 3, trong 17 truh trong 19. Ƀok Kei-Dei bơih Tơ'ngla pơih măt gah bơhngol ăn kơ bơngai bu lui kơ Sư. Êphêsô chăl 1 trong 17 păng 18. Ƀok dŏng pơklaih Yang Yêsu pŭ iŏk tơdrong pơmat tat yua kơ lu bơ̆n, wă kơ lu bơ̆n đei klaih păng jing 'lơ̆ng tôm tơdrong. Êsai chăl 59 trong 10. Yua kơ thoi noh, lu bơ̆n 'nĕ pă arih lăm măt tol gah bơhngol dơ̆ng. Kơplah dan lu anih hlơp oei đei lăm chăl arih, lu bơ̆n ưh kơ sĭ lăng ưh kơ gan bang tơ 'Bok Kei-Dei, mă ưh kơ đei lăng 'bôh rơđah kơ kơdih akâu. Inh hlôh băt kơ tơdrong noh rơđah dêh, yua kơ inh đêl đei thoi noh. Inh wơl jrok 'bơ̆t lu anih hlơp gah đon tơchĕng, lơ tơdrong tơchĕng ưh kơ trŏ, juăt kơ pơm tơdrong kơnê̆, na arih pơm kơ Kră Yang ưh kơ lăp đon. Tôm tơdrong nhen thoi tŭk hơ'bơ̆l krôp gom pơm kơ inh ưh kơ mơn 'bôh, inh oei arih lăm măng mu. Mă lei, Yang Bơhngol 'Lơ̆ng đei tơ'blŏk ăn 'bĕnh kơ 'mêm mơnat wă pơdah ăn dôm kơ anih hlơp noh, păng bơtho tơ'bôh kơ inh nơ̆r Kră Yang. Nhen thoi lăng kơmĭl, nơ̆r arih đơ̆ng Sư pơchrang truh tơ bơhngol inh. Inh mơn 'bôh măt tol gah bơhngol inh, hăm dôm tơdrong ưh kơ tôm mah, păng glăi đơ̆ng dôm tơdrong inh juăt kơ pơm tơdrong yoch. Bơnê kơ Kră Yang, yua kơ Sư tơ'bôh ăn kơ lu bơ̆n 'bôh dôm kơ anih hlơp lăm chăl arih bơ̆n đĕch. Păng kư̆m bơtho tơ'bôh ăn kơ lu bơ̆n băt kơ lĕch hlôi đơ̆ng noh. Noh jơ̆ yak lăm hơdah, wă khan lu bơ̆n kăl kơ tơbral 'bơ̆t anăp Kră Yang, pŭ iŏk tơdrong yoch kơdih, păng ăn kơ pham Yang Yêsu ôp rơgoh jơhngơ̆m bơ̆n rim năr. 'Maih wă kơ lĕch hlôi đơ̆ng măt tol gah bơhngol, lu bơ̆n kăl kơ rơih iŏk arih kiơ̆ kơ tơdrong hơdah. Yôhan chăl 1 trong 5 truh trong 8. Kră Yang ưh kơ wă lu bơ̆n yak năm lăm măng mu ưh kơ bang. Sư oei krao lu bơ̆n, wă kơ lu bơ̆n mơn kơ măt tol lăm chăl arih bơ̆n. Dôm tơdrong nhen thoi ưh kơ đei yua kiơ, mă oei dui jơhngơ̆m lu bơ̆n weh ataih đơ̆ng Kră Yang. Kơplah lu bơ̆n rơih iŏk yak năm lăm hơdah, tơdrong tơpă tơpăt đơ̆ng Kră Yang pơchrang tơ lăm dôm anih oei hlơp lăm bơhngol, wă tơ'bôh tơdrong 'lơ̆ng tơpăt, pơklaih păng tơplih lu bơ̆n rim năr. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bă, kon bơnê kơ Ih yua kơ Ih ăn Yang Bơhngol 'Lơ̆ng chông anhăk kon lăm tơdrong tơpă tơpăt. Tơdrong hơdah Ih pơchrang klĕch tơ lăm jơhngơ̆m kon bơngai, pơdah dôm kơ anih hlơp oei ôn. Apinh tơgŭm kon băt lui gơnang kơ Kră Yang đĭ jơhngơ̆m, păng ưh kơ gơnang kơ hlôh băt đơ̆ng kơdih. Kon hơpơi kơ yak năm lăm tơdrong hơdah hăm tơpang ti Ih, chông anhăk păng bơtho dôm kơ trong kon yak năm. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, đei kơ dôm anih hlơp ayơ lăm tơdrong arih buăl oei tam mă mơn 'bôh? Dôm kơ tơdrong iĕ ayơ oei wă pơrăm tơdrong pơgơ̆p buăl hăm Kră Yang? 'Nĕ ăn kơ sư pơm pơgăn măt lăng gah bơhngol buăl. Lăm kơplah jơ 'nâu, athei ăn tơdrong hơdah Kră Yang pơchrang tơ lăm jơhngơ̆m buăl. Athei năm tơ Kră Yang hăm jơhngơ̆m băt kơ tơbral, lui ngeh kơ Sư ling lang huay kơ jô̆ yo păng chông anhăk buăl lăm tơdrong hơdah. Năr 'nâu, buăl hăm wă 'maih ăn kơ Kră Yang pơih măt gah bơhngol kơdih buăl ưh? Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơh email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.